Huku meya, tyahando kulimbwa ko. Meya, Huku tyahando kulimbwa ko. Uli filu, uli filu. Na ni ako hano kuniani ako na. Ame nga telefone yange nga, na ninga munthu malu. Na mwa kola, ame hande omunthu, wana. Otelefone yange mwaitakasa, mwaitakasa omanwa ako, makondo ko wana. Hai mana. Munthu. Ina ndonge mbo mbusaka, mbubanga nyimbu tyino. Apo, huta tyikasa makondo wako wanene. Huta nga, munthu ba ngotyi. Hai mana. Ame mwene, na ame ni folo na mondai. Abendye ndye imanu ana undyuna. Ma huta tyikala sa ngotyo tuka so. Ame ngotyo linga no ada hayo ko. Katu. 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 Mjina, mjina, mjina. Katu. Katu. Adele ara mone. Ben. Ben. Ela, ela. Ame nuka kaya kabo. Ngako kabi, ko he mane. Ela ko. Ela ko. He mane ko, he mane ko mokolo. He mane po, oi tyongo. Ha? Oh, ngata, ngata, ngata. Huta tyikasa mnati, huta tyikasa. Oi. Oi. Anga tengora, mandyikulonda mo, oni ko mati. Kwende, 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 makondo. Omakondo kupa tyikala sa munthu patunga tukwa. Kwa munthu patyikala. Katuka, katuka, katuka. Katuka, katuka. Katuka. Ifilu. Unyange, unyange, unyange. Unyanga nawe. Oya. Mendyi, mendyi wa me makoksi. Mendyi la wako. Yeke kitu. Hele, hele, mendyi wa makoksi, ya. Amendyi wa me kitu. Amendyi wali ara, indra shat. Mangu. Yekepo. Ondaka ya Huku ya kuyo kudo kunwa, kandu kunwa onkhali, hatyiwa. Onkhali? Kunwa onkhali. Onkhali. Onkhali ngeni kupira ondaka ya Huku. Huku meya. Huku meya, tyahando kulimbwa. Meya, Huku tyahando kulimbwa. Uli filu, Huku meya, uli filu. Ano, nanu, vana vange. Sanga mutyile okutanga, keli komukanda wa João, kapitulu 5 kwapopiwa. Huku meya tyahanda okusabula ovipuka evi. Mahi olipi kumulika, enyina, enyina sa. Hakumulikalela ko, Huku kalikalela otupu otelefone, Huku wenda momutima wove. Huku wenda na me hatu, tukahanyina mondyila. Tabe, masiku tuka hanyina momandyila. Nanu, mukulu tyafuyo, welihela kabi. Nuka waivili ondaka ya Huku. Ondaka ya Huku kaihande ovipuka, Huku kahande epalo. Anda Huku, Huku. Huku na ngoma, wada Huku ukala keulu, Huku, Huku, Huku. Huku na ngoma, ina wakolo. Mwa shile okunwa. Yeka bonda ko, yeka ovipuka. Mboko. Ndaba ndiko madri na. Ndaba, ndaba, ulo londo. Mankupopila. Mankupopila. Ame mankupopila. Kevelela, ya muho mandyimupopila. Mandyimupopila. Tyati ano ove kutyi, nove kevelela mandyimupopila. Titi uyange walio pastor. Etyi alio pastor wangila vitala, omana atyo tiwo kitisha. Eko mopo tyityi wangila vitala natyi. Twende, twende, twende. Mandyitwala, mandyitwala. Una tavo, twetyitavela, twetyitavela. Babo. Ku meya. Ngaya ndyikalele. Nga muno nombunga kama umbwenyo. Ovana ove vali wa nondyala. Eno mbunga mungasalela muno. Pateko tyivo, pateko tyiko. Mungasalela muno ovinyu, mwalingalinga ñgeni. Ovana ngave henge tyimuli apa, otekela metodo, oteke tyikalo. Yamuhuka, ohama undapela ñgeni ovana. Yekeipo okunwa ya. Yekeipo, yekeipo, yekeipo ya. Enda nawa. Ovipuka vinga ityi, tyitupu okutyikutwala, tyitupu okutyikutwala. Tyino, tyino, etukutuku vali nga, Huku nga hela, nga hela. Mashende iba hena wa ya. Muhanu ibai, muhanu ibai. Huku andyikalele. Ya. Ya, yona. Hande pa muno, kahande. Ndyikalele Huku ya. Ata pana kusha telefone yange, ya, ndyipuno kupela ngame, wamphala mokunwa nga. Isu, iya mbe, mandyi. Mandyi. Ya, Huku ngotyo memupandula. Uti Huku, ne malo vinyu, na telefone, uti wali ara wako baya. Ya, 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 ya. Ntave, nekulikalela. Banga ovana mwe ya Huku. Endeipo nawa ya. Tahaluka mandyitwa pera vo si tala po. Haluka mandyi lon. Tahaluka mandyi lon.